Mwana ndumba bantele muna Kongo. Oh, mwana ndumba bokele muna Kongo. Oh, wai tate muna Kongo. Wai tate muna Kongo. Ngoma tanu zimonekene muna Kongo. Zivovilanga bakundundu muna Kongo. E ndundundu zipelekete muna Kongo. E ndundundu zipelekete muna Kongo. Bila kiese tuna mona muna Kongo. Bila makinu tuna kina muna Kongo. Batata biza tuna kweto muna Kongo. Bamama biza tuna kweto muna Kongo. Olusolele ko mambu meno muna Kongo. Mm, mono ngele ngele kwame muna Kongo. Mm, kizika ngele kwenda muna Kongo. Oh, mono ngele ngele kwame muna Kongo. Mm, mono ngele kwame muna Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbongele lumbu ilwame. Lumbu ilwame tungila nge mbangu zame. E mbangu zame ngiaila nge ngola zame. E ngola zame sesele bana yanga. E bana yanga monekene nyoka moyo. E nyoka moyo nikele mwana ndumba. E mwana ndumba bokele bo wai tate muna Kongo. Wai tate muna Kongo. Wai tate muna Kongo. Wai tate muna Kongo. E muna Kongo monekene ngoma tanu. E ngoma tanu sisa nge bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. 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 Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo bokele lumbu ilwame. Lumbu ilwame tungila nge mbangu zame. E mbangu zame ngiaila nge ngola zame. E ngola zame sesele bana yanga. E bana yanga monekene nyoka moyo. E nyoka moyo itele mwana ndumba. E mwana ndumba bokele bo wai tate muna Kongo. Wai tate muna Kongo. Wai tate muna Kongo. Wai tate muna Kongo. Monekene ngoma tanu. E ngoma tanu sisa nge bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbongele lumbu ilwame. Lumbu ilwame tungila nge mbangu zame. E mbangu zame ngiaila nge ngola zame. E ngola zame sesele bana yanga. E bana yanga monekene nyoka moyo. E nyoka moyo itele mwana ndumba. E mwana ndumba bokele bo wai tate muna Kongo. Wai tate muna Kongo. Wai tate muna Kongo. Wai tate muna Kongo. E muna Kongo monekene ngoma tanu. E ngoma tanu sisa nge bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. E bakundundu pelekete bakundundu. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbongele lumbu ilwame. Lumbu ilwame tungila nge mbangu zame. E mbangu zame ngiaila nge ngola zame. E ngola zame Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Oh, mono ngiele mu nzila Kongo. Mono ngeti kwenda kwame muna Kongo. Lumbu ilwa mpe mbongele o mu nzila Kongo. Eh, mbangu zame ntungidi o mu nzila Kongo. Eh, ndola zame zizele muna Kongo. Nyoka moyo monekene muna Kongo. Oh, mwana ndumba bantele muna Kongo. Oh, mwana ndumba bokele muna Kongo. Oh, wai tate muna Kongo. Wai tate muna Kongo. Oh, matanuzi monekene muna Kongo. Siko vilanga pa kundundu muna Kongo. Endundu zipelekete muna Kongo. Endundu zipelekete muna Kongo. Bila kese tuna mona muna Kongo. Bila makinu tuna kina muna Kongo. Batata Luiza tuna kweto muna Kongo. Mba mama Luiza tuna kweto muna Kongo. Oluzolele ko mambu meno muna Kongo. Mm, mono ngiele ngiele kwame muna Kongo. Mm, kedika ngiele kwenda muna Kongo. Oh, mono ngiele ngiele kwame muna Kongo. Mm, mono ngiele kwame muna Kongo. Donc nous, on a, surtout les Kongo, parce que nous venons du Congo, nous sommes de l'ancien royaume Kongo. Nous avons notre manière de louer le Dieu qu'on appelle Nzambi ya Mpungu, le Dieu Tout-Puissant. Et là, nous implorons pour qu'il ait un œil de compassion pour le peuple du Congo qui est un peu délaissé. Et c'est notre prière pour que ce peuple se réveille, retrouve ses valeurs, des valeurs d'humanité, d'amour, voilà. À vous, merci. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, uh, vana ntunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, mfumu vana ntunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, uh, vana ntunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, mfumu vana ntunu. Tata we kusu, umba kuya sembonde. Kwa yambidi kandi tasala kokoma. Mfumu ya lulendo, nge bidi bia bionsono. Kwa yambidi kandi biasala moko maku. Bantu pe mu nzayi, ebeni wasala bonso. Kwa yambidi kandi biasala moko maku. Nzambi, Nzambi. Nzambi ya Kongo na kusambila, muzalisi wa dikolo na se. Kembo, uh, kembo. Kembo na kombo na yo, muzalisi wa bikelamu nyonso. Nza ya lulendo, nza ya lulendo. Vana ntunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, mfumu vana ntunu. Bingi bale mbolo kiminu mpasi mu kota dio zulu. Bimbevo bina yoka Nzambi kumeka vana bilumbu. Bionsono bilingana nge wasala bio. Kwa yambilika ndi yasala moko maku. Vava ntoto nge bivama biwa vana bifweti itama. Bantu be babonsono vana mpe kibelo kio kiasungama. Kuna zulu ye ku ntoto, kumbwa kuyazanguka, oh, kwa yambilika ndi yasala moko maku. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, uh, vana tunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, mfumu vana tunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, uh, vana tunu. Nza ya lulendo, nza ya lulendo, fu. Non, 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 non. Le grand mix. If your horse is beaten by a length to the winner, we'll give you a free bet back. Coral, get closer to the action. Mono kwa mikasa na nsi ya longo. Nsi ya longo. Longo, ah. Hu, hu. Mono kwa mikasa na nsi ya longo. Nsi ya longo. Longo, ah. Yandi kavondi zingulu za ngani yaya. Yandi kai nkento a ngani yaye. Ebo, ebebo. Yandi kakangwa kindoki kia mpimpa yaya. Yandi kai nsusu za ngani yaye. Ebo, ebebo. Yandi kavondi zingulu za ngani yaya. Yandi kai nkento a ngani yaye. Ebo, ebebo. Yandi kakangwa kindoki kia mpimpa yaya. Yandi kai nsusu za ngani yaye. Ebo, ebebo. Lusale, lusala. Lusale, lusala. Lusala mbote zeno kwani kele sosa yaya. Lusala Nzambi andi kwani mwakumbaka yaye. Ebo, ebebo. Lusale, lusala. Lusale, lusala. Lusala mbote zeno kwani kele sosa yaya. Lusala Nzambi andi kwani mwakumbaka yaye. Ebo, ebebo. Yo, kiambote tata. Nkuluntu. Undoloka, tondele nge nkwa ukabwa. Ki baba kwandi nengwa Masamba, kiago, kiago. Ewa na kekilo. Nani uteni na belo kieto, fuka yeto mosiko, eh. Ingeta, i wau. Oh, vakidi dia sika koteka. Kansi ntemo usakidi, tata. Ah, kina mona ya kamvanga ko kadi vingil'eti. Vingila ntete. Okay. E nzenza lweke. Oh. E nzenza ka lweke, o nge u nzenza unu. Unu mono kosa kavakiti kia. E nzenza. Yambo. Okay. O ntemo ukulukidi fioti mbe? Oh, diambote, okay. Ngidi vwata kilo nzaka una ampo vie. Akizeko. Tuna en direct, lutuloloka mu diambu dia teknolojia. Tozikaka. Ingeta. Itonde. Tuna landa tusidi wa ombe. Okay, sidi antika. Kwa sidi kama beni, kuvinga tete. Yantu kidingale. Tuna direct, eh? Okay. Okay, tutondele, pa muntu tala una, lutuloloka mu diambu, mambu mengi. Enzenza. Ingeta, mavimpi meno kwa nkangu awonso beta kutulanda mu lokola kiaki, mavimpi maku nsang'ame Maria Masamba. Mavimpi, ntondele, mavimpi maku. Ingeta, mavimpi maku kwa nge tata Mpanzu koko ni mauna, twadisa nsinga mpasi takala yaka. Ovava, ola yayi mpasi twamokena ova nsi a nsanda. Mavimpi meno. Mavimpi. Ndoloki zayingi mpe kwa yeno awonso luta kutulanda koko mu diambu dia ola ye tukalanga, tunakala muna nsinga kansi una wakubamene mambu, ke wau ko mena vangama. Mono unu yina vo tata Mpanzu kutoka tuwa kumbokelanga mpasi ngiza vwanda vana fulu kina kia mpangi ame Masamba kadi yandi, e lumbu ya lumingu lwawonso, yandi ovananga e mvutu, kansi owunu kiaki mambu mabalukidi wa, mono kumvana e mvutu mpasi kavana e yuvu. Nge kumvana e kiuvu. Mono kumvana e kiuvu, nge uvana e mvutu, ndoloki. Za tiya, tiya. Za ngolo ngolo, eh. Wau, nsang'ame Maria Masamba, e kiuvu kiau kiaki kadi yo ngeye, e lumingu lwawonso tukalanga vava nsi a nsanda, tulandanga mono, ezaka ola nkwizanga, imbokelo mpasi ngiza vana e yuvu, ino nge ovananga kansi owunu kiaki mono kuvana e yuvu, wau, e salu kiaku osalanga vava kia mwanga e nsangu za Kikongo muna moko yeto kansi, nana vo una mpe diaka e salu kiaku kaka mpe diaka kina osalanga muna ndinga eto ya Kikongo, mpasi kaka e ndinga eto twatumuna, utuvovesela mpe fioti, aweyi kina e salu kiaku kina osalanga kia mwanga e nsangu za Kikongo, nana vo ozayakene kala vava, wakisunzulanga kala u nani, u mwan'a nani, o kinkia nani, ke tuvutuka diaka ko vavana kansi tuzayisa, nana vo e salu kina osalanga vava kia lumingu, kia salu kina kaka diaka osalanga muna mwanga e nsangu za ndinga Kikongo muna nza ya mvimba. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonso nuta kutulanda mu lokola kiaki, una ngwa nkazi Ndo André kavovele vo owunu mono imbokelo wau. Mono ngina vana kunda kia mvutu. Ngita yuvulwa e yuvu, mono yavutula e mvutu. Ntondele kikilu muna kumvana o mvovo, mu lumbu kiaki mu kiese kikilu ngina. Kadi mono kaka iyuvulanga, mono kaka mbakanga e mvutu, wa unu mono ngita yuvulwa, fwete vutula wau e mvutu. Ntondele kikilu. Bana banzeye, banzeye, kansi ntangu zankaka vo muntu uta kutulanda, kanzeye ko, nkumbu a ntete kambwene, nkumbu ame Maria Masamba, muna Kimputulukezo vo Maria, muna Kikongo, Maria Masamba. I mwangi a nsangu ngina muna ndinga ya Kikongo. I dina vo, omwamu, i mwamu mpe mwanginanga nsangu za Kikongo, mwamu kimvuka kiaki mu Facebook, Malongi ma Kikongo, muna YouTube, Kikongo Talk Show, i mwamu mpe lutisilanga vo e mwanga kaka e nsangu za Kikongo. Kansi, ngina mpe diaka e kimvuka kiame muna Facebook ye YouTube, kina muna nkumbu ya Ndinga Zeto, i mwamuna mpe mwanginanga diaka e nsangu za Kikongo. Mvangilanga e live mu lumbu kia unu kia lumingu, i mwamuna mvangilanga e live ya mbokeneno ya ndinga ya Kikongo kwa kuna kikilu tuka ngiantikilu a te kuna mfokolelo, mu ndinga ya Kikongo kaka ivovelanga, mu diambu dia vwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo, i dina vo e kiaki i salu isalanga muna vwatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Ntondele, mvutudi o mvovo kwa nge. Ntondele diaka e nsang'ame Maria Masamba muna kumvana e mvutu miaku kansi se nlandidika diaka muna mvutu. Tuka wayantikile salu kiokio kia mwanga e nsangu za Kikongo, mvu nkwa se wina, e kiuvu kia ntete. Kina kia nzole, e ngindu mia mwanga e nsangu za Kikongo, awiza yantikila? Ntondele, muna vutule kiuvu kia ntete, nanga yayantika e vange video muna mvu wa 2019. I mwamuna yayantikila. Kansi, kina yayantika, yo mono mosi, seva yadisevanga, yo mono mosi, nsoni mpe yamonanga muna tule video zame. Nde nakala vo mvangidi kwame video kansi, kilenda yo tula ko vo mpasi mpe wantu bamona. Vunza yavunzidingi, vavana yayantikila kansi, yaiza baka kikilu o luve lwa luna, ovo ye ngolo zazina za yantika vanga kikilu video, ye tula zo bantu bamona, muna mvu wa 2020. Kina kikilu yayantika, kina twamana bindikilwa eto onsono mu nkati kwa zinzo, kuna kwenda ko, ovaika ova mbazi nge kumoni nsusu, nge kumoni mbwa, nge kumoni nkombo, tumene bindikilwa. Muna nkati kwa nzo twakala vo, ye mono ngudi yo wana, yeto onso tukumini nga se lau. Ke tutamona dina tuvanga ko, ke tutamona kuna tukwenda ko. I vavana yayantikila vo, bika yantika e vange video zame za ndinga ya Kikongo, yau bezaya, vo seva beseva, ovo tumba bekuza kuntumba, ke mantadidi ko, mono yavanga kaka. I vavana yantikila wau ovange video, ye tula kikilu muna kimvuka, mvangidi mpe kimvuka, kina yantika ovange kimvuka kiame, kiakala e nkumbu a Kimwenanga Kikongo Nsoni. I nkumbu a ntete yavangila e kimvuka kiame. Kina ngizi baka e ngindu vo bika mpe yatulanga e video zazi mu YouTube. Wa kina enda zibula e kimvuka kia YouTube, nkumbu ila. Nkumbu wau yanda yakala, ali mono vo, owo, bika yasoba, yatula Ndinga Zetu. I vavana yasobela e nkumbu, nkatudidi e nkumbu a Kimwena Kikongo Nsoni ko, ntudidi nkumbu a Ndinga Zetu. I vavana wau yayantikila maonsono. Una yavangilanga e video zanu wana, kize ntete toma vanga ko vo video vo venge yo fwete kudikila e lekwa yankaka, fwete singika. Mono una yavangilanga yo kaka. Yakala vo ivaikidi yakia, yakala vo ya tombe ina, i wauna kaka yatudilanga. I vavana yayantikila e salu kiame. Muna kiuvu kia nzole, keti e ngindu miami kwei miatuka. Keti kwei miatuka e ngindu miami, mono waya vwanda wau, mono vo, yani mu nsinge mia Facebook, mia Instagram, mia YouTube, okwenda kake koko ndinga zawonso vovoka zivovokanga, okwenda oku Lingala ditavovoka, okwenda oku e Kifalansa, e Kimputulukezo. Kansi kitoma monanga ko o wantu bavanga mpe e vídeo muna ndinga zeto, za yeto yesi Afrika. Muna ndinga zeto, kani ke Kikongo ko kansi, kani ndinga zankaka kaka kansi, zina ke zina vo ko ndinga mindele batunatina. Mono vo, oh, mono wau, bika yayantikila kwame muna ndinga za Kikongo. Mono vo mu kina vo i Nkongo, Kikongo nze toma kio vova, i wauna kaka ngiantikila kansi, kina yayantikila ovanga e vídeo zozo, kialendanga kikilu toma tala e nge, e kamera ya ibokelelwanga, e kine kia toma lendanga tala ko. Nsoni yamonanga kadi ki muntu kikilu ko watoma vova kwayingi, nkwa nsoni yasansukila, i una kwani kikilu yasansukila wau. Kansi, kina eza baka kikilu wau, mono e kamera kadi se twakundi. Konso fulu vanga kwame mvanga, i dina vo i ngindu mio yabaka mono vo, mono mfwete vangila e zivídeo muna ndinga ya Kikongo, muna vwatumuna e ndinga eto, muna songa vo kwa wana ndumba vo wana matoko ma yeto besi Kongo, bemonanga e nsoni za vova e ndinga ya Kikongo, bakatula e nsoni. Kina bemona mono ki nkulu ko, i mwana ndumba mpe, kanana vo ki mwana ndumba adumbelele ko, kansi yakinu ndumba, kiboba ko, bosi bemona vo, oh, Kikongo mpe mfunu kwani kina. I vavana kikilu yaiza bakila e ngolo za vaikisa kikilu, we kutu mfwete vovela, za vaikisa We kutu mfwete vovela, e mvovo kutu taidi. E za vaikisa e kima kia kina Nzambi katula muna mono kadi. Kiaza yanga oko. Kiaza yanga oko. Kani kutu muna kanda diame, o mpangi ame kutu ndo una vo zina diaku, mpumbwani mpe ndo wandele. Yani kakalanga, vo ngiantikidi vova Kikongo, yani vo, nge kuze vova Kikongo, yambulanga vova mama mpile, kuze vova Kikongo, mono vo, mono kize vova Kikongo, kansi, mono tu ngita vanga e vídeo, nge zaidi o vova Kikongo, kia mwene kwame mfana, ovangilanga e vídeo ko. Mono vo, wau na kaka, wau na kaka nkwendela, wau unu kiaki. Nze mona mpe oze sona masono, ovo, nleki ame vanga e ngolo, nzila mfunu kikilu uta kwenda, salu kiame uti idina vo, mbwene vo e salu ngita sala, yayantikila vo ngase ntaka kwani, yayantikila vo ke muntu ko, muna kimvuka kiame kansi unu, ngina kala ye wantu kanana vo ke ndonga kikilu ko kansi, muna malembe malembe bosi tulwaka ko, tuna sala kaka e salu kieto mwa mu ndinga ya Kikongo mpasi vo, e ndinga eto kikilu ya Kikongo, ke ifwe ko, ke ifuki ko. Yeto kina vo, twalongoka e Kikongo, yabaka e nsambu zazina, zalongoka e Kikongo, idina vo, mono mpe, nkwizanga mokena mu ndinga ya Kikongo, unu kiaki, ndonga ikunsonekenanga kwa fulu yawonsono bana bena vo Nkongo, ndonga bekunsonekenanga vo, salu ngita vanga kikilu salu kiambote, beta toma yangalala muna salu ngita vanga, idina vo mbwene vo, salu kikilu ngita vanga kia mfunu kina, idina vo, e ngindu miame, i vavana kikilu miayantikila vo, mu songa kwa yeto esi Kongo vo ndinga eto mfunu ina tukatula nsoni, twavwatumuna e ndinga eto, i wau, mputu idi mvovo kwa nge. Ngeta, ntondele diaka e nsang'ame Maria Masamba, ntomene landa kikilu muna mvutu zaku, nanga vo ntomene landa itoma visa diaka, donc, mvumi olese wina kala uta sala e salu kiokio kia mwanga e nsangu za ndinga eto ya mfunu yo ya Kikongo. Wau, muna landilila diaka, nango kiuvu kina kimvitidi kiuvula kansi nango nge, diete nge vukala kansi mono mpe, diata diaka ntoma vo diata. E kiuvu kiau kiaki. E kiuvu kiau kiaki. Wau tuka wayantikidi, osadila e salu kio kia mwanga e nsangu za ndinga eto ya Kikongo ya mfunu kikilu. Nana vo nkaka bemwenanga e nsoni kansi, omono kimwenanga e nsoni ko, nanga mpangi kumwenanga e nsoni ko. Ovampangi mfunu kunima yo wantu nkaka beta kutulanda mu lokola kiaki, bemwenanga e nsoni. Wau, tuka wayantikidi, una mona e ndonga ina kala ikulandanga, vo wantu ankaka, fioti fioti kadi una tuvangu vo, o nuni ketungilanga e nzialu andi muna kete kete ketungilanga e nzialu andi, bosi kwandi kwiza ivonga. Wau, una wantu betoma kulandanga kikilu, ovanganga, mwanganga e nsangu zaku, o wantu bekulandanga kwayingi, wana makala vo, wana makento, nkia mpila ya wana ina betoma kulandanga mbuta vo, indende, utuzayisa te fioti. Mpasi twazaya mpe mu diambu e salu kia twasala kia mwanga e nsangu za Kikongo, twazaya mpe aweyi tulenda sadila e salu kiokio. Mpasi twenda vavia nankaka bemonanga e nsoni muna vova e ndinga za Kikongo. Ingeta, ingeta, ntondele kikilu muna kumvana diaka e kiuvu kiaku. Wakina vo, ku nsi za kinzenza ngina, ovo nkalanga, ku nsi za Mputu, ku Brazil, kwaku nkalanga. Kele kiakala vo, yakala kuna Angola, nanga diata yadi diatanga muna nzila kikilu muna kwenda mokena yo wantu, muna ndinga Kikongo, mpasi twatoma zaya vo, ekuma, twayuvula ekuma, o wantu bemwenanga e ndinga eto e nsoni. Muna vutuka muna kiuvu kiaku vo, wana makala betoma kundandanga, wana makala betoma landanga, o mase ye mpangi zame za wana makala, wantu betoma kundandanga, wana makento mpe bena kwau kansi, kitoma kubamonanga kikilu kwayingi ko, wana makala betoma monekanga muna kimvuka kiame. I dina vo, i vava ngita vovela wau, kwa nkangu wonsono, ukundanda, uta kutulanda mu lokola kiaki, ukutulanda mpe kuna nima, e salu kiaki, kifitilwanga kio ko, vo mbwene vo ntangu ame amvimba mbakidi, yamokena yo yeno muna Kikongo, ke sa ko vo ngita kio vangila mu kuma kia nzimbu. Ke nzimbu ko, kansi mvangilanga kio muna kuma kia nzola a ndinga ame, muna kuma kia songesa kwa wantu vo e ndinga ame i diambu dia ntete. Kadi e kimvwama kia ntete ngina kiau i ndinga ame. Kadi vo bangiuvwidi vo ngeye Nkongo e, nkia diambu, yovo nkia kima kita songesa ngeye Nkongo, ngina ele kwa igiole. E dia ntete, kani kutu kizibwidi ntete nwa ko yavova e Kikongo, e nkumbu ame ntete ita songesa kala vo ndoyo Nkongo. Kina nkwisa zibula diaka o nwa, i kimvwama kutu kia nene ngina kiau. Ntoma lendanga o vova kikilu e Kikongo, tuka ngiantikilu até kuna mfokolelo, kita babata ko, ngita toma kio vova kikilu. I dina vo, kwa wana ndumba, yo wana matoko beta kutulanda, bekutulanda mpe diaka, ke lumoningi nsoni ko, o mono kinkulu ko, kiboba ko, ya kinu ntete, o yeno luzayidi o vova e ndinga Kikongo, luvovanga e ndinga Kikongo, o yeno lunina ye nsatu a longoka e Kikongo lulongoka mpe. E Kikongo ke kisongese ko vo ngita vova e Kikongo, i musi vata. Ki musi vata ko. O mono vo kivovele oko vo, kina mvovesanga o wantu vo ku Brazil kungina, wantu giutuka begiutukanga. Oh, mono mbenze kutu ku Kongo wina, mono mbenze kutu ku Ngola wina. Kikalanga ku Ngola ko kansi Kikongo kikilu muna nwa, nze toma kio vova. I dina vo, e salu kietu una ntoma vovanga, e kingana kivovokanga vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, e kingana kiakina kia kituka se i kiame, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, disongele vo, e Kikongo i ndinga ame, Kikongo i ndinga nkulu zame. Sina kiame, muna Kikongo kiatuka. I dina vo, o mono kina vo yabaka mpe nsambu za longoka e Kikongo, nze toma, kiese kikilu ye bula e tulu nkalanga kwau, muna vova e ndinga ame ya Kikongo. Ngita yo vova kikilu, kani o meso makangama, kani o matu makangama, kansi o nwa vo ka kangamene ko, e Kikongo vaika kaka kivaika. I dina vo, wayangalala kikilu ngina, o unu kiaki, ntomene vwandisa va kunde kiaki mpasi vo yayuvula o yuvu, yeno mpe lwawa mana mevaika muna nwa ame. Kiese kikilu kiayingi ngina kiau. O wantu, muna wantu betoma kundandanga, vena yo wantu kikilu nzaidi kala vo, o ndu ayu, vo nkotele, kekondwanga ko, bana bekayananga mpe e mambu mana mvanganga, o vo salu kina mvanganga, bana betoma kio kayanga muna imvuka yankaka, nzeye, banani bena, i dina vo, e salu kieto kiaki, yeto mosi kaka tufwete kio nata kuntwala. Mpe vovanga, e kingana kivovekanga vo, tukala bonso mika mia mbwa, lekela ku kimosi, sikamena ku kimosi. E nlembo mosi, ke usukulanga mpolo ko, kansi nlembo miole, ntanu, kumi mia nlembo, lose velela lutoma velela. I dina vo yeto Akongo, vo ka yeto ko tutomene baka e ndinga eto muna ntima, ye songesa yo kwa ndonga onsono, unu kiaki ngita bakisa, ovo, mono yabenze kwame ka, ah, bika yavanga kwame kaka e video kimosi yavangidi ke kolo ko kina yayuvwidi nge vo, yakatuka o Nkongo yakituka nani? Mono, e se diame Nkongo, ngudi ame Nkongo, mono mpe i Nkongo, yakatuka o Nkongo yakituka nani? Kiongolo video kiakina, unu kiaki, nanga mfwete vova vo, nza ya mvimba beta kuntala. Unu mbakidi kutu e mbokelo zitukidi kuna Japon. Muntu okalanga okwa kuna vo, video kiame kamwene, ku África do Sul mpe. Beta bokela ka, e nza ya onsono beta bokela. Muna kuma kia nki? Muna kuma kia video kiakina yavangidi mono. Vanga kwame kaka yavangidi, kiazaidi ko vo, bosi kitoma mwangiswa kwa ndonga onsono. I dina vo, ngina kikilu vava, ngina vava, e salu kiaki kikilu mu ntima mvangilanga kio, ke luzolo lwa nzimbu ko, kansi luzolo lwa nkangu eto, luzolo lwa kimvuka kieto, luzolo lwa kinkulu kieto, lwa kinkulu kieto. Vo tuvovanga o yeto unu kiaki, tuvovanga mama Mpavita. Tukumvovelanga o unu, diambu dia nki? Ntuka songa. Songesa kadi, songesa. Yale. I dina vo, o unu kiaki, muna savu, tukumvovelanga. Mavimpi makwe mpangi ame mayingi, mayingi mpe. Mano mayingi, awe mbuta Mayingi. Mbuta Mayingi kavovele ya, mbuta Mayingi kavovele ya ilumbu mono mu topic ngina kadi. Ntondele mbuta Mayingi. I dina vo, mono mpe mwa mu mbandu yayi, ngina vava, yavaikisa mpe ntu ame, nani ozaidi, nani ozeye o keti, vo kina diaka kuna tuvovelanga mama Mpavita, mono mpe diaka nde ndivovela vo, madi ya masamba, luto vava ntia ntoto wau, wamwanganga e nsangu, muna ndinga ya Kikongo, i dina vo, muna ntima kikilu isadilanga e kiaki e salu, ndonga ya wantu mpe kina yantika, vo ya kikadi ya na ngwiko, nanga mpe, kiadi kwenda kuntwala o kadi ndonga ya wantu mpe yamvovesanga vo, nge kikilu e ndinga yo vovanga, ye kimote kiaku, ke itoma diatilanga ku kimosi ko, e ndinga yoyo ke aku ko, e ndinga ya isi mavata. Kansi mono kiatala momo mambu. O muntu kana ovovanga Kikongo, fwete kala kaka e mpolo vo ndusu yatekame. Ii, kafwete kala kaka e mpolo nga mpala katia mpangu ko vo nga muntu tala nkufuta. Wau, mono kina vo, wau, una luvovanga vo, wambote ngina. Aye, kika ngompa ya. Ingeta. Ena kavovele, sala kaka muna topic kiese kia, kiese kia nkangu a Kongo. Ingeta mbuta Mayingi, i wau Nzambi kaka ukundata, kuna kazolele kundata muna salu kia ndinga Kikongo ngita vanga. I wau wo, ke tuzeye ko, o unu kiaki, ngita baka kutu wantu vo bekalanga kuna Estados Unidos da América, beta kumbokela vo, vo tuvangidi e mawonsono, twafidisa e nzimbu. Kwiza, kwiza mpasi vo, wiza longela wantu muna ndinga Kikongo. Muna ntu ame kutu ka makalanga ko mo mambu. Mo mambu, muna ntu ame kialotanga oko vo. Dingita ovangila mbazi vo. Mbazi vo, ngienda keti kwe kansi, kivovele konso diambu ko, twakinu ntete vava, yakinu sadila vava, i dina vo, nkangu awonso na Kongo dia Ntotela, mono yu mvutu idi diaka, e mvovo kwa mbuta Ndwande. Ntondele nsang'ame una okunda kutuvovesanga, mama wonso meta kutulwakila muna mwange nsangu za ndinga eto a Kikongo, kiese kiayingi ngina kiau muna kuvo e ndinga eto kikilu itavatumuka. Idina vo tufeti vutula matondo kwa tata Nzambi, nyambi nyanki. Alo? Alo? Alo, mavimbi maku, una kwa nani? Ya, mavimbi meno mpe yeno wonso, mbote zeno, mbote za kwa nkangu a Kongo wonso mpe una kutulandanga. Mono mpe yena kutulandanga va fulu kina mvwende. Bokela tubokelanga, ingeta. Kansi mono kibokelele kwame kiuvu ko. Siamisa kaka nzolele kwiza kudisia kunusiamisa. Vo tusiamanana, e kiaki salu. Ingeta. Ikuma ndinga eto tunasadilanga, kiaku kiaku, kiangani kiangani. E salu kiaki, ingeta, tunavanga, tusiamanana, twenda kuna ntwala. I diau kaka yadi vova. Kula muntu kiuvu, kitokanisa muntu kikwiza, ye yuvu ya mpimpita, kisi kwame kiuvu unu kansi siamisa kaka, siamisa. Salu kiambote, ingeta, tusiamanana. Twenda kuna ntwala, ntondele, i diau kaka didi nzolele vova e lumbu kia unu, ntondele. Tutondele kikilu mbuta Mayingi. Tutondele nkazi Mayingi, yo nge mpe diaka, mavimpi maku, tutondele kikilu muna kutusiamisa. E salu kiokio nanga kia eto awonso, yo nge mpe una vana kati, nanga kutu nge mpe una diaka kikilu ye mambu mayingi ozaidi muna ndinga eto a Kikongo, lwensa mwanga mpe diaka e nsangu mpe diaka eto awonso, e salu twasala, i kiau kio. Idina vo muna landilila kaka kuna kwa nsang'eto Masamba. Mambu mpovanga, mau mama. Kiese kiayingi kilu ngina kia muna mona, mono mpe video yo mpe yamona, yabaka yo wantu mpe bakuntwikila nana vo kutia kala yamona ko. Ah, o nsang'ame kadi e lumbu kilu donc, yandi kilu. Aka video wayaya kena kadi donc. Le diambu. Wow. Wow, kina vo utasala e salu kiaku kina kwenda kala kuna ntwala. Wantu mpe bena kulanda nana vo ndumba, ndumbelele kina toma kwiza ko wau. E lumbu ita kwiza, nkia ngindu una miau lwensa vanga, nkia lekwa ina lwensa vanga mpasi wateza fioti onate ndumba mpasi banatanga, mono ngina kala ngindu ndesa kuvana mia fioti. Mene ndumba mena bezolanga muna lekwa ya kete kete. Kulwensa kala ngindu ko e lumbu ina ikwiza wayantika ovanganga e video ya nana vo e madia meto ma kuna vata ko, Brasil yeno mpe nanga kizoko kena mena mayingi, e mfumbwa, ye mbika, ye ngola, wavanganga e video ko una lamba e mbika za kuna sasila muna Kikongo una zilambila, nga kadi unu kia mpe tunasa mona mpe ndumba za yingi baze lamba. Wake lambila kutu luku kutu donc lufwidi kwani mabodia. Wa kuna e ngindu miomio kavanganga e video mpe zina za madia meto ma vata, inesa kala mpe ngindu kwani za mwange nsangu zina za ndinga eto a Kikongo. Aweyi yo mwan'eno nge? Ingeta, e ngindu miomio kikilu nkalanga miau kala tuka kolo, e diambu dikunkanganga, okwaku mono nkalanga, ke kukalanga madia ma yeto kuna vata ko. Vo mfumbwa, vo nsaki, madia momo kwaku. Mono kikilu kunkati kikilu ngina, kina ku São Paulo ko vo Rio de Janeiro kwaku na kukwizanga nkangu wa Afrika onso. Kansi, muna lumbu ita kwiza, diambu dia mpe ntangwa mpe diaka ikumvondanga, kitoma kalanga e ntangwa yayingi ko, kia lumingu vo, kia lumingu nkalanga ova nzo lumbu kia onsono, kia lendi ndambu a lumbu kaka nkalanga ova nzo, i diambu dikumvondanga, kansi kuna ntwala, edio diambu kikilu, yayindula dio kala, nze kala dio tadila we mfete yantikila, kansi, nanga, tulendi, kani kutu madia meto ma kuna vata kwa nkatu, kansi, bosi ntoma sikidisa kaka, vo mbakidi ntangwa vo kani madezo mama nlamba, kani nkasa zazi. Benena mpe yo wantu ankaka, ka bazeye lamba konso kwa madia ko, ke lamba ngo dia ke kutoma ko muna nwa. Kansi mono ke kudisanisina ko, kansi yatoma longwa kikilu kuna ndambu a lamba mpe, vo ndembe mpe madia muntu mpe odidi, ofientele mpe nlembo miani, kanana vo ke madia mevovelwa ko, oh wow, kansi media o muntu mpe muntu otondele mo. Idina vo, kuna ntwala kikilu, bosi ntoma singika. Mavimpi maku mano, kizo kitatoma mona ko e nkumbu ye meso. Kia mano Eduardo Caristo Lutete. Mavimpi maku. Idina vo, bosi ntoma tala ku ntwala yatoma kudisingika ntete, kadi kanana kani kutukeme kala ko vo live, kansi kani video zankaka yavanganga, yatulanga vo, weyi ulambilwanga, ya kina vo yayantikidi kala, bindambu bia video yavangidi, yasongesa kadi wana ndumba wunu, yeto kina vo mundele, bia mindele kaka yeto tumonanga bia mbote, bia yeto mosi ke tuvananga bio mfunu ko. E nlele mieto, una ngudi zeto bakangilanga o nlele, wau kutu yatule video, mono nzeye wo e zina diame, ngudi ame ambuta wa ntanta, nzeye kikilu muna ntu ame, nzeye una kakangilanga o nlele, kani okenge wo tuka nsiuka te kuna nkokela, o nlele ke usotokanga. Video na mona, una wakadilanga. Una wakadila kuna vata, kuvo e mbanda vosi benwana, kuvo vingila yakangila kikilu o nlele, makamba, iyo, kikilu o nsinga yamona o kiki. Iwau, kansi muntu mosi waiza kumvovesa vo ngudi zeto ka bakangilanga nlele ko, mono vo vuna, iwau wau bakangilanga nlele. Kiasala mona kwame ko, kiasala mona ko mama ame wanguta vo zina diame wa ntanta, kiasala mona ko vo muntu uta diata o nlele usidi oko, yani muntu wendele oko, e nlele usotokele, kiamona ko. Iwau una bakangilanga o nlele. Kansi o yeto vo wana ndumba, wana ubakidi kaka o nlele, otudidi nga muntu utakwenda dia ye ngola kuna yanga dia kinkosi. O utakwenda kutu e nlele usidi sotoka, nge muntu kuna, o kuna utakwe kuza vutukingi dia kwa watotanga e mpukula onte imonekene. Yavanga e video kiakina, kiasonga weyi wana ndumba bafite kangila o nlele muna luketo, kadi wantu ankaka, wakakenge nlele muna luketo, kita diata, nga kelenda diata, kadi kazeye una kafite vanga ko mpasi kakanga kikilu o nlele, watoma vwanda, kina keta diata mpe kadiatila yo wolozi yo zitu wawonso. Idina vo, mo mambu mawonsono muna malembe, ngindu vo wizidi, ngina ye ntangwa mbangidi, iwau kaka tukwendela kuna ntwala, Nzambi kaka ozeye e ngangu zina kekunkudikila diaka, bosi tukwiza diaka muna songa kaka e kinkulu kieto vo, e mambu meto kaka muna ndinga ya Kikongo. Mono mu ndinga ya Kikongo kikilu ntoma vovelanga, kizolanga ko vo mvovele muna Kikongo, ngizidi nsasu idi diaka. Tufite vovelanga kaka muna Kikongo diambu dia nki, muna vana o wantu, ovo wana ndumba yo wana matoko, e nzola yayina ya vova e Kikongo, kadi kele yakala kuna Ngola, kuna wantu bazayidi o vova e Kikongo, e mpangi zame, bosi yadivanganga vo, e ngindu kutu yakala miau vo, yavanga e video ya muntu utakunzolela muna Kikongo. Kansi okwaku muntu ikumbaka, kwe ikumbakila, kita kummona ko o muntu ufete moka yani muna Kikongo. Ineza kala mpe kwani direct, mpe kwani, mbe tolesa uvanga kwani. Kadi wana vo mu live wau, vo mu live kansi vo mu video, ilenda o vanga e ngindu mina kwani, kansi ngita tala vo kwaku nani kikilu ofete kunsadisa, kamvutudila e mvutu, idina vo yavangila e video zankaka vo, mono mosi ngudi, mono mosi mpe i madia, mono mosi masamba, ngita totakesa kaka mpasi vo muna nata kaka e salu kieto kuntwala. Ntondo. Ke diambu ko, ntondele diaka, ntangwa, meola itakwenda, kitusidi ko diaka ntangwa kikilu yayingi ko, kansi ngiangalele kikilu kwayingi muna moko kieto kiakina navo kizingidi ko ye mvutu zaku ye ngindu miaku mina mia vatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Nanga e salu kia yeto awonso kwandi, tata Mpanzu mpe una mpe kuna ndambu andi ya vana e malongi ma Kikongo, imekalanga o wunu kia lumingu, o wunu kia kinanga, ndonga kikilu ina kala ita boka kikilu mpasi twalongoka, twalonga e ndinga eto ya Kikongo yo mwanga e nsangu. Kuna Mbanza Kongo mpe, mono mpe bena wantu bena kumbokela ko, twavanga e buka mpasi twalonganga e ndinga eto ya Kikongo. Idina vo muna mona ko, e ndinga eto kikilu ina kwandi moyo, kansi tufeti vanga kikilu mayingi diaka, mpasi twavatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Ye ngindu miaku mio mpe na miau mpe, tukidi mokena vava mia vanga lamba e madia. Mu diambu dia nki wabokela mpe e idumbelele, mpasi bayantika mpe o landa muna Kikongo, kadi idumbelele yau kikilu beta mona e nsoni zayingi. Ovo vesa nkutu mona nkento we, vo ikembele muna Kikongo, yani vo nge kadi kuna e nsoni kwenda kembela nkento muna Kikongo, mbe wana tuzotayo. Kikongo ndinga mfuna, yau kabazeye mfuna Kikongo ko kadi. Ovo muntu ozaidi kwani toma vova Kikongo, ndinga kwani yambote. Ingeta nsang'ame. I dina vo, e ngindu miaku miambote mina kikilu, ntondele kwayingi. Wau, muna wana kete, mavimpi maku, mano Eduardo, sonekene kala, eki vova. Kavovele, e Masamba, bokelesa o lukutakanu lwa yeto tuvovanga e ndinga Kikongo. Ingeta, yeno kikilu tuvavanga, yeno tuvavanga. O masono mabokelela vovo ozolele kwiza mokena yo mono kikilu, o Masamba, mwamu lumbu kia lumingu, o masono e mau momo masoneka muna ndombe, vana batudidi e sinsu kia WhatsApp. Kota kaka, bokela o muntu ndioyo, yani osinga kusikidisa o mambu, vo ena tusadila lumbu kingandi, muna ola kingandi, bosi kwiza mokena kikilu yo mono. Ngina vava kikilu, vo nsatu a mokena yo mono una yau, o masono e mau momo soneka, mpasi vo twavatumuna kikilu e ndinga eto ya Kikongo. Ntondele. Wau, nsang'ame, diambu diakete kwani vava kiuvu muna lamba, kadi atulambanga yeto mpe tusidi wau. Muna ndambilu eto a Kongo, e ngudi zeto kuna talambilanga. Bakala ko batutanga e nani, ovo e nsaki, abatutanga e ndungu mpe, mu su zatutilwanga. Wantu ankaka kutu muna nsidi mpe, e ndungu za tadi mpe zezo kama nika wau. Aweyi, disongele tio o wangila, ovo e mbika, otutidi zo muna nani, ovo muna su, bosi baka zo, tudidi vana tadi, onikidi. O luku, ofete lo lambila kikilu muna mwiku kikilu, wana kikilu mwiku eto. O yandi lele kwa yoyo koko, una yau vo, kuna yau. Vo kadi vo tumwene mpe mpwa kila nanga, kuna sa tutwikila mpasi kikilu. Kadi o nge kuntwala wina, unu mpasi wasonganga kikilu, e ndumba, e ndumbelele zeto ke bazeye lamba ko unu kadi. Wantu ankaka kutu, e ndumba zankaka kutu, matavila kutu bebe funinanga kuvo. O luku lolo ndambidi lufwidi mu diambu tavila alutila vo. Aweyi, ile kwa yonso ya loko? Kizeye ko vo ndenda baka mwiku na lambila kwa ke mpila mosi a mwiku a yeto kuna vata ko. Mwiku a yeto kikilu fete vwanda ukalanga, fete ovwandila kikilu. Mono wau, bankaka, o mama ame kutu, o luku kalambilanga vana ntoto, waka vwende vana ntoto. Okenge nzungu ani muna malu, utatoma lamba, kansi mono kilendanga lambila luku vana ntoto ko, mfete vwanda vana kunda kia yanda, ntudidi nzungu ame vana malu, ngina lamba. Kansi okwaku kina vo, mau mawonso ma ke ma mpila yeto ko, e bimwiku nlambilanga, o nanga bikalanga bia eva, mu moko wau. Mu moko, vana tiya kwani nlambilanga, kibietanga lo diaka muna malu ko, diambu dia mwiku, e mwiku ukete. Vana tiya kwani, vana moko kwani, até umani, e luku kikilu lutoma, nkatu idi kwani. Mwiku una kwani kwaku wakete, kansi e su yamona yo kala betekanga yo kwaku, na kansi kiasumbidi su ko, kina ye su ko. Kansi vo wangila vo mbika nlamba, mu moko kikilu mbietelanga zo, mu moko. Mu moko kikilu, ntomene sukula o moko mame, ngiantikidi bieta e mbika zame ovo wangila. Kansi kina vo mu moko mbietelanga zo, kezitoma vaikisa mafuta mayingi ko kadi moko, yoya me yoya, kansi vo mbona kaka vo mavaikisi e bindambu bia mafuta, ndambidi kwame mpila ya diambu dia nki, nzeye dio lamba. Vo muntu kazeye lamba ko, kelenda uvangila. I wau wowo ndiatilanga muna vo mbika mbakidi, ovo wangila mbakidi, wau una lambilanga. Vo nsaki wau, nsaki mpe vo nsaki mbakidi, nsaki kina vo kina ye su ko, e nki kioko kibokelela muna Kimputulukezo vo liquidificador, muna Kikongo nanga ke ina ye nkumbu ko kadi ke kieto ko, su kia mundele, su kia mundele kwandi, su kia mundele. I kina tuvangilanga e malavu ma sukadi ma munzo, ovo suco muna Kimputulukezo. I mwamuna nikinanga yo. Vo ntudidi, ndikini, kilenda zingidisa kwayingi ko, wana se yakituka vo maza mu maza, nze endeko, una nikina. Yani nsaki nge mosi wakovelanga yo, tomene yo ta kwandi vo, ikwizanga kala yazi ya kuna kwa Chine lusumbilanga. O kwaku kutu, o yau ke bedianga nsaki ko. Vo mwene nsaki kuna lumbu lwa muntu, wenda walomba vo wasumba, ke bekutekela ko. Kwa yau bazaidi vo, nki, ndikila. Ina ivovelwanga vo veneno, muna Kikongo ndikila. Ovo vonda ivondanga, ke bedianga yo ko. Kansi o mono, kuma yayenda wa yamona tata dimosi wavuzanga madioko mani, ndombele nkuna, yau yoyo yakuna okwaku lupangu nkalanga, kansi kina vo mpe mvula keza tomene noka ko, nkumbu ntatu kaka yadia e nsaki yayina, nsaki ifwidi, mvula ke yakele toma noka ko. Nsaki owau, okwaku vo nsaki ndia, vovo vo fulu kwa muntu mbwenene bakunini, mpasi babaka o madioko mau, vo muntu ambote, olombele, ovene, ovo ovovele vo wasumba, Bosi ke kusumba kutu kiasumbidi ko. Vana kabe bamvene, kansi muna mpasi, kebe zolanga ko diambu dia nki, vonda ivonda, okwako, kebe tekanga nsaki ko, kina ye fulu kiasumbila nsaki ko. Kedi amoko nsang'ame, ntondele diaka muna moko keto tukele kiau avantila nsanda, ngiangalele kikilu kwa ingi, e fulu kiokio wina, imono ikina nkalanga vo ngiza vava kansi omono mbakidi e fulu kiaku kansi, ntomene yangalela kikilu, muna mvutu zako, muna moko tukele kiau kwa kuna nga mpe mpila kumosi mpe wantu beta kutulanda mu lokola kiokio. Kiaki, ntondele kwa ingi, ntondele mpe kwa mvutu diake, matondo kuna kwa mpangi ame, tata Mpanzu noko konima, umbokele si diake e ola yayi, ovava mpasi tuiza mwange nsangu za ndinga Kikongo, ntondele mpe kwa ngeye. Ntondele, ntondele tata, ntondele. Ingeta, ntondele, matondo mpe diaka kuna kwa mpangi eto, mayingi diaka utubokele vava muna kwiza kala kaka vava, yo mpangi eto nkaka mpe ovene, e nani, utuvene mavimpi vava mpe. Mbote zaku yeno awonso, lutulende va lokola kiaki, mbote zeno yoyo mpe bekutulanda mpe kuna nima, bena kuna Angola, kuna Amerika, kuna Gabon, mbote zeno yeno awonso, wakizeko kwa nge, mpangi ame, Maria Masamba, diambu dia nsuka, mvovo a nsuka una wau, vana mbote wa antu anu zaidi, bosi tukanga kwetu. Ingeta, ingeta, muna mvovo ame a nsuka, una mvovesa kwa nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, kita tanga ko vo Kongo dia kweyi, Kongo dia yeto awonsono bana tuzaidi vo mono i Nkongo. Kwa yeto awonsono, e diambu ikutulomba, yo mono mpe muna nkati, e diambu ikutulomba vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Ndinga eto, tutula yo vana fulu kiantete, kani tuvova kweto Kingelezo, kani tuvova Kifalansa, tuvova Kimputulukezo, kani ndinga zankaka tuvova, kansi ke tuvilakaningi ko vo, ndinga Kikongo i ndinga eto. Ndinga eto, ndinga mfunu ina. Ntete mindele baiza kuna nsi zeto, baiza kutuwana, ntete, baiza kutuwana ye nkangu eto watoma sikila wakala, twakala ye mfumu zeto zatutwadisanga za yeto a Kongo, mfumu Kongo kakala, twambote twakala, twasikila kikilu twakala, mindele baiza kutumwangisa, baiza kutuvambula vo, o ndo Nkongo a kingandi, o ndo Nkongo a kingandi, kansi okolo, yeto a Kongo, yeto mosi kaka twakala. I dina vo, ke tuvambulanga ko, kakala vo Nkongo wa ku Ngola, kakala wa Congo Brazzaville, wakala wa Gabon, wakala wa Congo RDC, tukala ku kimosi, tulekela ku kimosi, tusikamena ku kimosi, tuvanasana moko, mpasi vo e salu kieto kienda ku ntwala. Edi ansuka mvene mbote kwa mpangi zame zawonsono, bana bakesa kubadia kundanda, mono nleke eno, kadi mono i nleke a mpangi zayingi, nleke umosi kaka ngina yani ku nima, mono mbuta ye mbuta ngina zau kuna ntwala, nduno baka e mpwasikila a kundanda, mono yo nleke eno, ngita vanga kikilu kiese kia kanda, ngita vanga kiese kia yeto a Kongo, ngita nata kikilu e ndinga eto ya Kikongo o ku ntwala. I dina vo, mbote zeno kwa yeno awonsono, mbote, mbote, mbote. Kina vo nza yayi twayiza, ke nza ya zinga ko vo mvu ke mvu, luta tuluta. I dina vo, kanana vo ko, o ngudi ame yo se diame ka bena diaka moyo ko, kansi vana bena, nanga kiese bena kiau, muna kumbona muna salu kiaki ngita vanga, muna songa e salu kiau bavanga kuna kwa mono. I dina vo, ntondele kikilu kwa yeno awonso. Ingeta. Tutondele. Kalwendiko, tata ndwende, kalwendiko, tumukina muna pukulu. Kalwendiko. Ingeta. Ingeta. Yoyo kuna kwa yeno awonso, lutoma sala kia lumingu diaka, tutondele kwa ingi kilu muna ntangu eno luvananga muna landa e nani we moko muna ndinga eto ya Kikongo, yoyo lutoma sala kia lumingu diaka. Ingeta, yoyo. E kietu kietu, yangani, yangani.